ହଁ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କର୍ ନାଁ କାଣା? ମୋର୍ ନାଁ ଗୋପୀ ବରିହା। ଗୋପୀ ବରିହା? ହଁ। କେନ୍ ଗାଁ ଆଜ୍ଞା? ଚନ୍ଦନଜୁରି। ଚନ୍ଦନଜୁରି ନା? ହଁ। ହଁ, ଆରୁ ଜଣେ ବିକଲାଙ୍ଗ ଛୁଆଟେ ଆପଣଙ୍କର୍ ଘରେ ଅଛନ୍? ହଁ। ଝିଅଟେ? ସେ କେତେ କ୍ଲାସ୍ ପଢୁଛନ୍ ବୋଇଲେ? ଦୁଇ କ୍ଲାସ୍। ଦୁଇ କ୍ଲାସ୍ ପଢୁଛନ୍। ତାଙ୍କର୍ ପିତା ଆପଣ? ହଁ। ଆପଣଙ୍କର୍ ଝିଅ? ହଁ। ତ ସେ ବିକଲାଙ୍ଗ ଏ। ହଁ। ଆପଣ ଇହାଦେ କହୁଥିଲେ ଯେ ପାଟନାଗଡ଼େ ଗୁଟେ ମିଟିଂଟେ ହେଲା, ଆରୁ କାଣା କାଣା ହେଲା, କାଣା କାଣା ବୋଲି କହୁଥିଲେ। ହଁ। ସେଟା ଟିକେ କହୁନ୍ ତ କାଣା? ହେ ପାଟନାଗଡ଼ ମିଟିଂ ହେଲା, ସୋର୍ ପାଇଲୁଁ, ଗାଡ଼ି ମଟର ବାଣ୍ଟୁଛେ ବୋଲିକରି। ତେହେରୁ ମୁଇଁ ମୋଟର ସାଇକେଲ୍‌ଟେ ମାଗଲି, ଆର୍ ଡ୍ରାଇଭର୍‌ଟେ ଖଞ୍ଜିଲି, ଆର୍ ଗଲୁଁ ମୋଟର ସାଇକେଲ୍ ତେ। ଇ ନନିକେ ତ ନି ଧରଲେ ବସି ନି ପାରେ, ଜନେ ଧରବାର୍ ପଡ଼ବା। ତେହେରୁ ଗଲୁଁ ବସିକରି। ଗଲୁଁ ଯେ ସେନ ମିଟିଂ ହଉଥାଏ। ଆମକେ ଏନ ବାଟ ମୁହଁକେ ଯେନ୍ତା ଗଲୁଁ କି ଦେଖଲେ ଛୁଆକେ, ଆର୍ ଆସ ଆସ ବୋଇଲେ। ଗଲୁଁ ଭିତରକେ। କାଗଜ ପତର ଦିଅ ବୋଇଲେ, କାଗଜ ପତର ଦେଲୁଁ, ଦେଲେ ତେହେରୁ ତୁମର ଲିଷ୍ଟ ନି ଆସି ହୋ, ଆର୍ ତୁମେ ଗାଡ଼ି ନି ପାଅ ବୋଇଲେ। ଗାଡ଼ି ନି ପାଅ ବୋଇଲେ, ବୋଇଲେ ପଲାମୁ ସିନା ଆଜ୍ଞା ଆମେ ବୋଇଲି। ରୁହ ଟିକେ ଶୁନବ ଆର୍ ଯିବ ବୋଇଲେ, ବୋଇଲେ ଅଟକିଲୁଁ। ଆମର୍ ଗାଁର୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ଘରେ ଯାଇଥିଲେ, ସେ କଣା ହେଇଛେ ଗୁଟେ ସେ ଛୁଆର୍ ଯେ। ହଁ। ସେଟା ଲିଷ୍ଟ ହେଇଛେ ବୋଇଲେ, ସେଟା ସେ ବାଡ଼ି ବୁଡ଼ା କାଁ କାଣା ଦେଲେ। ଆରୁ ଆମରଟା, ତମରଟା ଲିଷ୍ଟ ନି ଆସି, ଆରୁ ଅଗିଲବା ବୋଇଲେ ଦେଖମା ବୋଲିଥିଲେ। ବୋଲବାରଟା ଗୁଟେ ଆମେ ଦେଇଦେମୁ ଅଗିଲ ନା, ଗୁଟେ ଦୁଟେ ଗାଡ଼ି ହେଇଛେ ବୋଇଲେ। ହଏ, ହେନ୍ତା ବୋଲିଥିଲେ। ତେହେରୁ ଏବେ ପୁରା ଏଇଟା ଗାଡ଼ିଟେ ପାଏଲା ଯେ ସେ +2 କରୁଛେ ସେ ଛୁଆଟା, ବଡ଼ ହେଲାନ, ଗୁଟେ ଗୋଡ଼ ଛୁଟା ହେ, ତାର୍ ବୁଆ ବି ଥିଲା। ତେହେରୁ ଇ ଗାଡ଼ି ଆମେ, ତୁଇ କେନ ବସି ପାରବୁ ଯେ ବାବୁ, ଇ ଗାଡ଼ି ନେବୁ, ବଡ଼ଟା ଦେବେ ବୋଇଲେ ନେ, ନିହେଲେ ଫିରେଇ ଦେ ବୋଇଲା। ସେ ଅଲଗା ଜଣେ ପାଏଲା ଆଜ୍ଞା ସେ ଗାଡ଼ିଟା? ହଁ। +2 କରୁଛେ ସେ ଛୁଆ? ହଁ। ତାର୍ ବୁଆ ମନା କଲା ଯେ, ଇ ଛୁଆ ଗାଡ଼ି ତୁଇ ପେଇଛୁ ଯେ ଇଥିରେ ବସି ପାରବୁ କେଁ? ତୁଇ ଗାଡ଼ି ଫିରେଇ ଦେ, ବଡ଼ଟା ଦେବେ ବୋଇଲେ ଆନ୍ ବୋଇଲେ। ତେହେରୁ ସେମାନେ ବୋଇଲେ, ସେ ଅଫିସ୍ ବାଲେ ବୋଇଲେ, ବଡ଼ ଗାଡ଼ି ଇଟା, ଇ ଗାଡ଼ି ଇଟା ନା ଦିନେ ଯାର ବଡ଼ ଗାଡ଼ି କେନ୍ତା କରି ଦେମୁ ବୋଇଲେ। ହଁ। ସେ ଏକ୍ସଲ୍ କି କାଣା ନି ବୋଲସନ୍ କେଁ? ସେ ହାତେ କିନ୍ଦରାସନ୍‌ଟା। ହେଟା ତେହେରୁ ନି ହଏ ବୋଇଲେ। ତେହେରୁ ଆମେ ବାଟେ ବାଟେ ବସିଛୁ ହେନ୍ତା, ଅଫିସ୍‌ର ବାଟେ ବାଟେ, ଭିତରକେ ବି ନି ସମିନ। ମାନେ ନି ବୋଇଲେ ବୋଇଲେ ଆର୍ କାଣା କି ସମତୁ। ଶୁନବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ବାଟେ ବାଟେ ବସିଥାଉଁ। ତେହେରୁ ଖାନା ପିନା ବି ଦଉଛନ୍, ତେହେରୁ ଖେଇ ଯେତେବେଲେ ଗଲେ ଆମେ ଗଲୁ ଆର୍ ଖାଏଲୁ। ଭାତ୍ ପଖାଲ୍ ଆନି ଦେଲେ ଯେ, ଆନିକରି ଖୁଆନି। ଆର୍ ତେହେରୁ ଯେତେବେଲେ ଗାଡ଼ି ପାଏଲା, ଇ ଛୁଆକେ ଦେଇଦେ ରେ ବାବୁ। ଆର୍ ତୁଇ ଏଥିନ୍ ବସି ନି ପାରୁ, ଅଯଥା, ଆମର୍ ହେଲେ ଗୁଟେ ଧର୍ମଟେ ରହେବା, ଦେଇଦେ ବଏଲା ସେ କୁକୁରା, ତାର୍ ବୁଆଟା। ତେହେରୁ ସେ ଛୁଆ, ହଁ, ଦେଇଦେ ସିନା ବଏଲା। ସେ ଛୁଆ ଗାଡ଼ି ଦେଲା, ଭିତରୁ ତେହେରୁ ଆମେ ବସାଲୁ ଆର୍ ଠେଲି ଆନଲୁ ବାଟ ମୁହଁକେ। ତେହେରୁ ଆମକେ ଇଟା ହଦା ଲଦି ଲୁଦା ବି ଲାଗଲା, ଧରେ ଧୁରା ବି ଲାଗଲା। ସେ ଗାଡ଼ି ଧରଲୁ ଆର୍ ପଲେଇ ଆଇଲୁ। ହଁ, ଆପଣଙ୍କର୍ ସ୍ତ୍ରୀ ତ କେନ୍‌କେ କାଣା ଖରିକିନା ମାଜି ଯାଇଛନ୍ ବୋଲି କହୁଥିଲେ ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ତାପରେ ଆସ୍ଲେ, ତ ଆପଣଙ୍କର୍ ସ୍ତ୍ରୀ ଆସ୍ଲେ, ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ଗୋ ମା, ତମର୍ ଝିଅର କଣ ତାମାନେ କୌଣସି ସରକାର ଆଡ଼ୁ କି କୌଣସି ପଞ୍ଚାୟତ ତରଫରୁ କି କୌଣସି ତାମାନେ ଅନୁଦାନ ନି ମିଲବାର୍ ତାହେଲେ କେଁ? ନି ମିଲବାର୍ ତେ। ହଁ, ଆପଣଙ୍କର୍ ଆଜ୍ଞା, ଆମର୍ ଆଜ୍ଞା ଯେନ୍ ଯାଇଥିଲେ ପାଟନାଗଡ଼କେ ପରେ, ତାପରେ ସେଟା ବି ଆପଣ ସୋର୍ ପେଇଛନ୍ କି ଆପଣଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ତାଙ୍କର୍ ମନେ ନେଇକରି ଗଲେ? ହଁ। ସେନ୍କେ ବି ନେଇକରି, କାହାନୁ ଶୁନଲେ? ଶୁନିକରି। ଶୁନିକରି ନା? ନି ଜାନି। ନି ଜାନି। ଆର୍ ଶୁନି ଶୁନି କରି ଗଲେ, ହେନ୍ତା ତ ତାମାନେ ପ୍ରଚାର୍ ହେସି। ହଁ। ଲୋକଙ୍କର୍ କଥା ତାନୁ ଶୁନିକରି, ତାନୁ ଶୁନିକରି ଜନା ପଡ଼୍ସି। ତ ଆପଣ ଯାଇକରି ସେନ ଶୁନଲେ, ଆମର୍ ଝିଅ ଗୋଟେ ବି ବିକଲାଙ୍ଗଟା ଅଛେ, ତ ତାର୍ ଲାଗି ବି କିଛି ଗୋଟେ ସରକାର୍ ଦେବା କାଏଁ ବୋଲି ଆପଣ ଭାବିକିନି ଗଲେ ସେନ୍କେ। ଆପଣ ବି ଯାଇଥିଲେ କି ପାଟନାଗଡ଼? ନି ଯାଇ। ହଁ, ଅଭାବ୍‌ରୁ ବୋଲୁନ୍। ତ ଆପଣଙ୍କର୍ ଝିଅକେ ଟିକେ ଡାକ୍‌ବେ? କେନ୍ତା କର୍ସି କେନ୍ତା ହଁ। ଇଟା ଆପଣଙ୍କର୍ ଝିଅ ଆଜ୍ଞା? ହଁ। ହଁ। ଇ ଛୁଆ ବିକଲାଙ୍ଗ ଛୁଆ ନି କେଁ, ବିକଲାଙ୍ଗ ଭିନ୍ନକ୍ଷମ ଛୁଆ ଆଜ୍ଞା? ହଁ, ହଁ। ତ ନନି ଆପଣଙ୍କର୍ ଠିଆ ହେଇ ନି ପାରନ୍? ଠିଆ ହେଇ ନି ପାରେ କି ଖାଇ ନି ପାରେ। ତାକର୍ ହାତ ଗୋଡ଼ ସବୁ ସମାନ ଏନ୍ତା ଅଛେ? ହଁ। ଟିକେ ଠିଆ କରି ଦେଖୁନ୍ ତ ଟିକେ। କରି ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଟିକେ କରି ଦେଖୁନ୍। ତାକର୍ ନିଜର୍ ଆଡ଼ୁ କିଛି କରି ନି ପାରନ୍, ଖାଇ ନି ପାରନ୍? ଖାଇ ବି ନି ପାରେ। ହଁ। ଇ ଛୁଆ ପଢ଼ି ପୁଢ଼ା ଯାଏସନ୍? ସ୍କୁଲ୍‌କେ ନ ଯାଉଛେ, ନେଇ ଦେଲେ ଯାଏସି। ନେଇ ଦେଲେ ଯାଏ। ହଏ। ଇନ ଯେନ୍ ହେ ଗାଡ଼ି ତ କଥା କହେଲନ ଯେ, ବାକି ନନି, ତମର୍ ନାଁ କାଣା? ସୁମିତା। କହିଦେ ରେ। କହିଦେ। ସୁମିତା ବା। କହିଦେ। କହିଦେ। କହିଦେ ନା ତ। କହିଦେ ରେ। ତାକର୍ ହାତ୍ ଟେକି, ଏଇନ ତମର୍ ହାତ୍ ଟିକେ ଟେକ ତ। ତମର୍ ହାତ୍ ଟିକେ ଟେକ। ହାତ୍ ଟିକେ ଟେକ, ହାତ୍ ଟିକେ ଟେକ, ହାତ୍ ଟିକେ। ଠିଆ ହେଇ ପାରସ? ଠିଆ ହେଇ ପାରସ? ଆଜ୍ଞା, ଇ ଝିଅଟା ଠିଆ ହେଇ ବି ନି ପାରେ କିଛି ନି। ଗାଡ଼ି ବି ଆପଣଙ୍କୁ ସରକାର ନି ଦେଇ। ନି ଦେଇ। ଭତ୍ତା ଭୁତି ବି ନି ଦେବାର୍। ଭତ୍ତା ଭୁତି ନି ଦେବାର୍। କୌଣସି ଜିନିଷ୍ ନି ଦେବାର୍। ଚାଉଲ୍ କିଛି କିଛି ନି ମିଲବାର୍ ତାରଟା। ଆପଣଙ୍କର ରାସନ କାର୍ଡ ଅଛେ? ହଁ, ଅଛେ। କେତେ କେଜି ଚାଉଲ୍ ପାଏସନ୍? 5, 5, 10 କେଜି ଦୁଇ ଲୋକର ପାଏସୁଁ। ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଗୁଟେ ଝିଅ ଖାଲି? ନାଇଁ, ବାବୁ ଗୁଟେ ଅଛେ, ସେଟା ବି ଆଧାର କାର୍ଡ 10 ବଛର ହେଲା। ଜାରସ୍ ଫାରସ୍ ସେଟା ବି ନି ମିଲବାର୍। ନି ହଉଛେ। ଆପଣଙ୍କର ବଡ଼ ପୁଅ ଗୁଟେ ବି ଅଛେ? ହଁ। ତାକର ବି ଆଧାର କାର୍ଡ କିଛି ନି ହେବାର୍? ନାଇଁ, ଆଧାର କାର୍ଡ ହେଲାନ, ସେଟା ଦେଲୁନ ବି ସପ୍ଲାଇ ଅଫିସନ, ସେଟା ବି ନି ମିଲବାର୍। ଚାରି ଜଣ ପରିବାର ଆପଣ ଅଛନ୍? ହଁ। ତ ଦୁଇ ଲୋକର ଖାଲି ପାଉଛନ୍ ଚାଉଲ୍? ଦୁଇ ଲୋକର ପାଉଛୁ, ହଁ। 10 କିଲୋ ପାଉଥିବେ ନି କେଁ? 5, 5 କେଜି, 10 କେଜି। ହଁ, ବାକି 20 କେଜି ପାଇବାର୍ ଜାଗାରେ। ହଁ। 10 କେଜି। 10 କେଜି ପାଉଛୁ। ଆପଣଙ୍କର ପୁଅ କାଁ କରସନ୍? ସ୍କୁଲ ପଢ଼ି ଯାଏସି। କେତେ? 10 ବଛର ହଉଛେ ଇଟା। 10 ବର୍ଷ। କେତେ, 5 ପଢ଼ୁଛନ୍? ହଁ। ଆପଣଙ୍କର ଗୁହାରି କାଣା ଅଛେ ସରକାରର ଉପରେ କି ଆପଣଙ୍କର ଇ ଦୁନିଆର ଉପରେ କି ଆମର ଝିଅଟେ ଯେନ୍ ହେଇଛନ୍, ତାକର ଉପରେ ନେଇକରି କାଣା ଆପଣ ଗୁହାରି କାଣା ଅଛେ ସରକାରର ଉପରେ? ଆପଣ କାଣା ସରକାରକେ ଗୁହାରି କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ କେଁ? ଦେଖ, ମୋର୍ ଝିଅଟେ ଏନ୍ତା ଅଛନ୍, ତାକର୍ ଲାଗି କିଛି ସରକାର ତରଫରୁ ଗାଡ଼ି ଗୁଟେ, ପର ଜଣେ ଗୁଟେ, ପରର ଗାଡ଼ି ଗୁଟେ ଆମେ ମାଗିକରି ଆନିକରି ଚଲୁଛୁ ବୋଲିକରି ଆପଣ ସରକାର ପାଖେ କାଣା ଗୁହାରି ଜଣାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ କେଁ? ହଏ, ଜଣଉଛୁ ତ, ହେବାର୍ ନି। ଦେଖୁଛ, ଯେନ୍କେ ମିଟିଂ ଫିଟିଂ କଲେ ବି ଯାଉଛୁ, ସେଟା ବି ସେ କିଛି ନି ହେବାର୍। ସେ ଆଧାର କାର୍ଡ ଲାଗି ନି ହେବାର୍ ବୋଲଛନ୍। ଯାହାକେ ପଚରା, ସେ ଆଧାର କାର୍ଡ ଯେ ହେବାର୍ ନି। ହେଥିର ଲାଗି ଜାଣା ଗୋଟେ ସୁବିଧା ମିଲଲେ ଠିକ୍ ହେତା, ସେ ସୁବିଧା ପତର୍ ତ କିଛି ମିଲି ପାରବାର୍ ନି। ଆପଣଙ୍କର ଆଧାର କାର୍ଡ, ଭୋଟର କାର୍ଡ ସବୁ ଅଛେ? ରାସନ କାର୍ଡ ବି ଅଛେ? ହଁ, ମୋରଟା ସବୁ ଅଛେ। ହଁ, ଟିକେ ଆଣିକରି ଦେଖାବେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଆ, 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 ଆ। ହଁ। ଆପଣଙ୍କର ଝିଅର ନାଁ କାଣା ଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ସୁମିତା। ସୁମିତା ବରିହା? ହଁ। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ? ଚନ୍ଦନଜୁରୀ। ପଞ୍ଚାୟତ? ଲରମ୍ଭା। ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବଲାଙ୍ଗୀର ନି କେଁ? ବଲାଙ୍ଗୀର। ହଁ। ହେତିନ୍ ଥିବା ଦେ। ଆପଣଙ୍କର ରାସନ କାର୍ଡ ଅଛେ, ଛୁଆର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଯେ ବିକଳାଙ୍ଗ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଥାଇ କରି ବି ଛୁଆର ଚଉଲର ବିଲ୍ ବି ଆପଣ ରଖିଛନ୍, ଆପଣ ମତେ ଇହାଦେ ଦେଖାଲେ। ହଁ। ତାର୍ ପରେ ବି ଛୁଆର କିଛି ଉନ୍ନତି, ତାମାନେ ସରକାର ତରଫରୁ କିଛି ଅନୁଦାନ କିମ୍ବା କିଛି ଗାଡ଼ି ମଟର କେନ୍ତା ବିକଳାଙ୍ଗଟେ, ଯେନ୍ଟା ତାମାନେ ସରକାର ତରଫରୁ ଲୋକକେ ମିଲୁଛେ, ହଁ। ହେ ଜିନିଷଟା ଆପଣଙ୍କୁ ନି ମିଲବାର୍? ନି ମିଲବାର୍, କିଛି ନି। ଚାଉଲ୍ ନି ମିଲବାର୍, ଗାଡ଼ି ମଟର କିଛି ନି, ଭତ୍ତା ଭୁତି ବି ନି ମିଲବାର୍। ଭତ୍ତା ଲାଗି ଫରମ୍ ବି ଦେଲୁ, ଫିରେଇ ଦେଲେ। ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ ଆଧାର କାର୍ଡ ହେଲା ଯାଏ। ଆଧାର କାର୍ଡ ହେଲା ଯାଏ। ଆଧାର କାର୍ଡ ବି ବନେଇଲୁ, ଫରମ୍, ପାଟନାଗଡ଼ ନେଇଥିଲୁ, ଆମର୍ ଲରମ୍ଭାନ ଗା ବନଉଥିଲେ ନେଇଥିଲୁ, ନି ହେଲା, ଗାଇସିଲେଟ୍ ବି ନେଇଥିଲୁ, ନି ହେଲା। ଆଧାର କାର୍ଡ ନି ହେଲେ କିଛି ନି କରିପାରୁ ବୋଲୁଛନ୍ ସେମାନେ। ହଁ, ତାମାନେ ଜଣେ ଆଜିର୍ ଡେଟ୍‌ରେ ଜଣେ ତାମାନେ ଆଧାର କାର୍ଡ ନିନ ବୋଲେ ସେ ମଣିଷରେ ଗଣନା କରା ନି ଯାଏ। ହଁ। ପଶୁ ସାଙ୍ଗେ ଗଣନା କରା ନି ଯାଏ କେନ୍ ଯେ। ହଁ। ସରକାର ବି ହେନ୍ତା ତାମାନେ କହୁଛନ୍। ହଁ। ସରକାର ନିୟମ ବାହାର କରିଛନ୍ ହେନ୍ତା କିନି। ହଁ। ତ ହେନ୍ତା ତାମାନେ, ହେଥିଲାଗି ଆଜ୍ଞା ଆପଣଙ୍କର ଇ ଝିଅଟା ତାମାନେ ତାଙ୍କର ଉନ୍ନତି ଆର୍ କିଛି ନିନ? କିଛି ନାଇଁନ। ତାର ଆଧାର କାର୍ଡ ହେଲେ ଯାଏ ଉନ୍ନତି ହେଲେ ହେବା ଭେ। ହେବା ବେଲେ ହେବା ଆଗକେ। ଆପଣ ହେନ୍ତା ଭାବୁଛନ୍? ହଁ। ନି କେଁ? ନି ହେବାର୍ ଆର୍ କାଁ। ଆପଣଙ୍କର ଆଧାର କାର୍ଡ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍ ତ ଆଜ୍ଞା। ଦେଖୁନ୍ ଆଧାର କାର୍ଡ।